Mont a ra mat, Fred! Eh, dis, mignon! Eh, tu voudrais pas nous donner la recette du cannelé, là? Parce qu'à l'importation, ouais, ouais, c'est un peu cher. Adiu, Fanch! Entenut! Donc, uei que vam parlar deu canelat. Si uei tot lo monde e s'avien suu gost e sus la textura deu canelat, las soas originas que son escuras. La legenda que ditz que seré estat inventat per religiosas deu covent de las Anonciadas au sègle XV. Oh, dis, eh, le cannelé, ça vient d'où? Ah, de la canne à sucre? Ah, du bébé cannelloni, du canard? Non, dab mei de seriós, que poderem religar l'etimologia de cannelé a l'occitan canelat. Despuish 1985, que i a tanben ua confrairia qui assegura la soa autenticitat e qui milita tà l'utilizacion de moles en coire e tà hòrabandir lo plastic. De moles! De moles! Oh, de moles! N'ei pas ganhat, eh? Tornem a la soa fabricacion. Los ingredients que son hòrt classics: burre, ueus, lèit, haria, sau, sucre. Bam, qu'ei ni mei ni mensh qu'ua pasta tà las crespèras. Pirates! Ils ont volé notre recette! Los bretons. Com sovent en pastisseria, lo mei important qu'ei lo còser, que devem aver un chòc termic enter la pasta qui sorteish deu frigò e lo mole qui va tau horn. Shens desbrombà's de plan burrar lo mole. Ah, du beurre que c'est! Ah, les malins, ces Occitans, là, hein. Eh, demi-sel, hein? Quan ei plan hèit, lo canelat qu'ei mofle au dehens e qu'a ua fina crosta caramelizada. Un plaser a tastar e un imatge irremediablament associat a la vila de Bordèu. Bon alors Fred, en échange, je te donne la recette du kouign-amann. Pâte à pain, beurre, sucre, et tu remets un tour de pâte, tu remets de beurre, hop, tu enroules, un tour de sucre, bon. Pâte à crêpes, quoi. Ouais, c'est pareil. Ouais.